ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓵ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓥ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓙꓰ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓵꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓦ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓲꓻ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓤꓽ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓒꓯꓹ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟꓴꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓫꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓞꓲꓼ ꓗꓸ ꓑ ꓧꓳꓹ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓑ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓪꓳꓽ ꓔꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓤꓽ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡ꓾ the last day ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓜꓲꓻˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓜꓲꓻ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓐꓰ ꓦ ꓑꓳꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓖꓹ ꓞꓲꓼ ꓞꓲꓼ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓙ ꓖꓴ ꓘꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓪˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓥ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓫꓸ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿